Butrus ñamo kene akinde 3. Maka möngu, dala ekke nöŋde ba jek way ekke. Way ekkeye ekken gek jiti jek Juaŋ tölän be. Yiti kan ekken gorti naŋka puɔtdan ekkiti ne ekke waak doodi iño buway ekken öŋkändaye. Ekken buɔkde jek Juaŋ daŋkun. Ekken dita jiddi ti jeka guwakde ekke ekkenti a jek Juaŋ ti tuggo wanna be. Yiti ekken gorti gina naŋki ekke naŋka puɔtdan. Ösi ekken jiddi. Na ekke ani yuaŋ waaka bura budan aŋka ma goti ekke puɔnni a puɔtgin a oon be. Gina waka ba pani jey. Ösi waka yaŋtan ma a waka naŋ ma ti dahab. Ösi burŋin puɔtdin. Dala ekke aŋka puɔtda a puɔtgin aŋa yumgiti. Ösi dala ekke akdi maka tuggun luyen. Waka yoŋki ma waakin ba dahab ösi pani jey ösi burŋin neeniye, ekken baadi, yiti yema puɔtdan neeni, eke baadi be, yema puɔtdan neeni, puɔt puɔt Juaŋti ni tölän. Ti baati mönga puɔtdan maka jiti Juaŋtiye, ekken puɔnna puɔni ti tug luun ti yem puɔni ekken neen. Ösi ekken bala tiŋi jek way ekken ni puɔtdan. A oon ye bala ba naŋki Sera eŋ Ibrahim. Eŋ Ibrahim ye, wär eke barŋi eke agi cieggun. Ösi ekke, hay möngu, kan ekke nöŋi ba naŋki Sera, ösi kan ekke buway ginga beye, ekke akde mönga puɔtdin Juaŋ ñamti ba Sera a ware. Ösi ekke maka way daŋkun, dala ekke päŋdi ni puɔtdan ti mön ekke. Ekken waakin tesin ba ekki be. Yiti ekke agi maka ni cielɔ ti tetin ekke wunni Juaŋ tölän tetin baadi be neeni. Asan a oŋ ye, dala ekke andi mön ekke. Ösi a oon ye, aŋka coŋ ekke tieŋdi Juaŋ. Ekke waakida ye, dala ekke sii ti paŋan ni cielɔ, dala ekke päŋdi ti mät ekke, dala ekke ööndi yotin pööku, dala ekke yumgu puɔda mati, ösi dala ekke tuggu luya. Kan min gel nöŋdi ni yayen ekkiti ye, na ekke nöŋdi ekiti ni yayen be. Kan min gel ekke derdiyo ye, na ekke ek yitte derdiyo be. Kan min gel dür ekki ye, dala ekke gokti Juaŋti aŋka Juaŋ nöŋdi ni puɔtdan ekiti. Asan Juaŋ tölän buɔgin dala ekke nöŋdi a oon. Ösi kan ekke nöŋdi a oon ye, Juaŋ nöŋdi ni puɔtdan ekkiti daŋkun. Jeka kiigin gok agi: Kan min gel buɔgin sii teti ti yema ñoyan ösi kan buɔgin cööda puɔtdan ye, na jek yeyan bala ek tugti be. Ösi na ek jum jiek be. Dala ek war yalda oonto ti naŋka yeen ti neen. Dala ek nöŋdi naŋka puɔtdin. Dala ek lidi poy ek ciede ni puɔtdan. Ösi na ek poy yuardiye dala poy neeni mukde ek ni puɔtdan. Asan Juaŋ tölän bala goti maka puɔtdin. Ösi ek jitki a poggun. Ösi ek tieŋdi ni ekken cokti ekti. Yiti Juaŋ tölän yöktan ti maka yeen. Kan ekke yumgu buɔgin naŋka puɔtdan ni peñen, a meni nöŋdi ni yayen ekkiti? Yiti kan taap beya ekkiti ti naŋka ekke naŋka puɔtdan ye, Juaŋ nöŋdi ni puɔtdan ekkiti. Na ekke buway maka nöŋi ni yayen ekkiti neeni be. Na ekke päŋi jiek yumguti be. Dala ekke päŋdi naŋka Kito yumguti agi, ekta akdo cieggun tolo. Dala ekke waak yuaŋde öŋkända. Aŋka ekke yaakiti tukte mena tötti ekkiti ti jek kena key ekke Juaŋ yumguti neen. Yiti dala ekke tukte maka neeniti ti yema puɔtdan, ösi ni malan. Na juelle yayan gel niindi ekke doogiti be. Ösi a oon ye, kan ma wuuki ekki ye, ösi ni ekken gorti cöödda ekke sii ti jek Yaccu Kito neeni ye, ni baati waaŋi ekken neeni aga loon ekkinti. Kan min gel balki taap ti naŋki eke naŋka puɔtdan neen ba yum Juaŋ a oon ye, a oon puɔcin ni tölän ti taap be ekiti ti naŋki eke naŋka yayan neen. Taap Kito ye bala a oon daŋkun. Eke balki taap ti naŋki eke naŋka puɔtdan. Eke tuun öŋ ni cielɔ ti nöj ma waakunda. Mena puɔtdan neeni tuun ti maka yeyin. Aŋka ikin öötun eke Juaŋti. War eke tuun yiti bäŋ eke aŋka bala teti men. Ösi ti bäŋ eke ye, eke ati ösi yeñga bala cii cikinji bana mañ neeni lalli ti jek Juaŋ. Yeñga bala cikinji neen gena yeñ maka jek Juaŋ beyji ti baati ni No bali coti murka tölän. Juaŋ tölän bala key ekken, eke loñi ekkenti ni peñen be. No bala nöŋi murka. Ösi ma gek tieŋŋin jek ni diakan tolgin budan ba ni doy wetkin ni dogo. Ekken aŋka yoñi Juaŋ ti piegu. Bala ba No ni unni ti piege, bala a oon daŋkun ti ekke ni uŋŋa ekke bulk maye. Ekke unni dogiti yota ekke yoñi Juaŋ ti naŋki Yaccu Kito ni eke joŋni ñaliti kolji teti muki. Jek bulti neeni ye gena jek loŋ ma waakin ti gikin be. Ni ma bulti ti maye, a oon bala ba ekken kokti Juaŋti agi dala ekken yumgin puɔtdo. Ni Yaccu joŋni ñali ti lienti ye, ek ati ñalo poliji. Ösi ati ek bala sii Juaŋ tölän taŋti taŋa biron. Ösi malekan waakinda bala nöŋi ba jek eke. Ösi warten bunke, ösi jokun waakinda bala eke bieŋti.